Ɛ ner malä ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.TV family gua̱n diaal ɛ biaŋ ɛ nɛn tin ɛ täämɛ ni man wun mɛr yaŋ dɔ̱pan bä raar ɛ walɛ kɛ cäŋ kä 23 kɛ pay in 9 pän ruɔ̱n 2025 kuɔt tɛk kɛ ti tɔ̱ ti go̱rɛ wä bɛ nɔŋ yɛ kɛ tin ji̱ tuɔɔk kä luk ɛ rɛw dɛn walɛ. Län go̱rɛ wä bä lar kɔn a jɔw mi wëë kä nɛy diaal kɔn a thi̱n nɛn kä warɛgakni go̱ ca luk ɛ rɛw dɛ ca nyɔk kɛ mi luɔk kɛ jɛ kä cɛ thuɔ̱k kɛ mal kɛ gua̱a̱th ɛ wëë run ɛnan. Rɛy wec kä Aprika mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn ca nyɔk kɛ mi ca postpone ca naŋ kä run ruac inan ca nyɔk kɛ mi lat kɛ thi̱n. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö ŋot dee still thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni luäŋ kui̱ni kɛ diaal thilɛ mi ci nyuɔth ni ɣöö jɛn dee duɔ̱ɔ̱r dee päl ci jɛn dee rɛ continue didi. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö kɛn da̱ŋ rɛw diaal gua̱a̱th ni kɛn ca nyɔk kɛ mi wan kɛ kɛ tëë diaal tëë kɔn tëë ca lat ɛn ɣöö kɛn te jɔ̱ɔ̱r kɛn ca kɛ nyɔk kɛ mi nööŋ kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ. Salva Kiir Mayardit cikɛ liɛn i̱ ben röm kɛ nɛy ti kɔn ɛ kula ji̱ luɔ̱w. Kuec wurä mi cɔal kɛ Riɛk Macar mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn puɔ̱ny yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛy tin di̱t diaal bikɛ ŋuɔ̱t kɛ mi li̱p kɔn. Ala ɣöö ca jɛ lar i̱ ɣöö jɛn bikɛ loc thi̱n i̱ ruun kɛ run waŋ. Jɔw mɛ jɛn an bä luɔ̱c jɔw kä min ci rɔɔdɛ la̱t mi wä run cɛ lɛ ruac jɛ kɛ nɛy diaal tin kɔn i̱ la nɛy tin diɛn i̱ kɛn tin kɔn i̱ thi̱n nɛn kɛ warɛgak kä thil liɛŋ kɛ thun ɛn tin gööl tin kɔn i̱ ca län i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱ny ni ŋotdɛ kɛ mi cɛ daak känɛ ni tɔak ɛn min ca la̱th wi̱i̱ do̱li. Ala ɣöö ca ɣɔn ɣöö muɔckɛ jɛ kɛ tɔak ŋotdɛ känɛ ni dɔp. Ala ɣöö ruac inan ci rɔɔdɛ la̱t thi̱n täämɛ te ruac thokdan ɛ ka̱n luɔ̱ɔ̱kni ciɛ ka duɔ̱ɔ̱lä kiɛn kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Ca duɔ̱ɔ̱lä kiɛn ca kɛ tuɔɔnä kɛ gua̱nh duŋ ti̱i̱dɛ dan lakin ŋotdɛ kän nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ ca̱thni gi̱ŋni kän kɔn ɛ lony kä kɔn ɛn ɣöö dee lar kɔn ɛ ɣöö ŋu mi görkɛ ba ŋuɔ̱n jɛ piny. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛ kɛ tin kɔn la cɔal kɛ ji̱ kɔaarɛ ce̱tkɛ min ca lar yɛ mɛn wä run bakä kä yɛ. In ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn ba duɔ̱ɔ̱p in go̱r by all means mi bi wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar bɛ wä kä sijin kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ lar nɛ kiɛn ɛ gɔaa. Gua̱a̱th ɛmɛ ta̱thi̱n ɛn täämɛ ci puɔ̱nydɛ cɛ thiakä kä jɛn bä cä jɛ go̱r ɛ ɣöö dee kuäär dee ba̱ny wur mi cɔal kɛ i̱ Doctor Riek Machar. Plan ɛmɔ jɛn an ca rial kä kɛn täämɛ kɛn kua go̱rä kɛ mi dee nyɔk kɛ gɔr piny kä tin diaal kɔn ca gɔrä kɛn cikɛ pual ala ɣöö kɛn ca ram mi di̱i̱t luäŋ kɛ naŋ rɛy kɛn kɛ jɛ. Mun ni ɣöö ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal wäŋkiɛn ka puɔ̱ny kɛ mi lat kɛ amäni nɛy diaal kɔn car kɛ ji̱ South Sudan bä ci wäŋkiɛn bä cikɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö go̱rkɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nɛni diaal ti ŋuan ni kɛn tin kɔn ci wä duel gɔrä la ja go̱rkɛ gɔaa ɣöö mi tɛɛkɛ mi dee raan riaw ciɛ tɛɛkɛ mi dee raan jako̱o̱t derɛ cuɔt piny la go̱rkɛ jɛ ɣöö ba cuɔt piny kɛ mi dee buɔ̱m. Ci tin diaal tin kɔn ci ben nhial kä ca gɔr nɛy ti kɔn ku la ji̱ kɔaar wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cikɛ lɛ ni pual ŋot kɛ kän kɛ ni thiak. A deri tekɛ kɛl mi dee wur in di̱i̱t ga̱r rɛy luaŋ gör kɛ kɛn. Täämɛ banɛ ŋot kɛ mi banɛ liep bä kɛ ɣöö jɛn bi jɔw mɛ bɛ wä ben kä kɛ kɛ ta̱a̱ nan bi luny kɛ jɔw irun mi deri jɛ thi̱n. Ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy tin kɔn cal kɛ lawyers tin kɔn ku la ji̱ kuecdiɛn tekɛ kɛ thut ti gööl. Ci nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn in bäk kɛ ruacdiɛn an gör kɛ kɛn ɣöö ba bä la̱r naath tin kɔn ca gɔr ti la ka̱a̱cni tin ca gɔr puɔ̱ny wur mi di̱i̱t. Ciɛ kuäär ni Doctor Riek Machar kɛn kɛn cikɛ lɛn a puat ɛn täämɛ te ruac thokdanɛ. Ŋot kɛ kɛ mi wa̱a̱ tekɛ kɛ ram kɛl mi go̱rkɛ ɣöö dee nyɔk kɛ mät kä nɛy ti kɔn ku la ji̱ lo̱o̱ ciɛ ji̱ lo̱o̱ kuec wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Li̱em na kɛɛl kɔn diaal kä ŋuɔ̱n na kɛ mi ta̱nɛ rɛy pal especially nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ DSC nɛy ti diɛn ni kɛn. Ŋuɔ̱t rɛ kɛ mi bia nyuur nhiam kuɔth kɛ ɣöö ti diaal i̱ ti̱i̱ tin kɔn lat kɛ rɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Jɔɔc jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ end up kɛ duɔ̱ɔ̱m mi jiääk kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ ti ca rɔ rial kä kɛn kɛ ta̱a̱ nan te kä rɛy wec kɛ ɣöö kɛn ci kɛn mal go̱r ɣöö bɛ te thi̱n kuäär malä ca go̱r bɛ luny rɛy malä mi te nɛ kɛ tekɛ thi̱n. Nɛy diaal kä South Sudan ci wäŋkiɛn cikɛ muɔth kä go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛn dee kɛ ruac duŋdɛ ɣöö ram mi ci wee ruac ɛn täämɛ jɛn bath kɛ jɛ kɛn. Bä yɛ la läär mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö jɛn gua̱th nan ca pal thi̱n dɛn la liep kɛ run la ɣöö breakfast ɔ ruɔn nɔ. Dɔ̱ŋ bɛ la tekɛ damboni ciɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ mandazi ni ba cam ni kä ɛn walɛ jɛn jɛ thil mandazi ni. Ci nɛy diaal tin kɔn tin ma thiɛŋni tëë kɔn tëë ca muɔ̱n ca cam ɛ kɛn cikɛ lo̱cni kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba thiɛŋ nyɔk kɛ ma gua̱rkɛ jɛ kɛ piɛl kä jɛn cɛ. Kuɛ la lɔ wala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ känɛ ni buay thilɛ wäŋ bɛl ca guɛl jɛ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ lialɛ lɛ go̱rɛ kɛn ɣöö ba wäŋ bɛl nyɔk kɛ ma go̱rkɛ dɔ̱ŋ ba kulɛ way rɛy thiɛŋ. Ruac mɛ a wek kä yɛn diaal ɛn ɣöö ci nɛy diaal ɛ tɔ̱ ci kɛn diaal yiëcnikiɛn ca kä ka̱n ɛ kɛn go̱rkɛ jɛ dee wec dee yiɛc dee Jubɛ dee nyɔk kɛ mi dee keep green duŋni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ lo̱k gua̱a̱th ɛnan tekɛ thi̱n. Go̱rkɛ ni jɛ kɛn ɛ ɣöö ba riaw ni tëë kɔn ɛ ca bakä na thɛr bakä ŋuɔ̱t kɛ mi bakä dɔm ni mac rɛy wec kä Juba. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn bi nyɔk kɛ mi la̱r ɛ kɔn ɛ min ci tuɔɔk kä ram ɛn ala raan camera raan pua̱ny kua̱r ni Riek Machar jɛn ca käp kɛ jɛn päth. Okay, kɛ ŋa̱t ɛ kä mi nhiam, sorry. Kɛ ŋa̱t ɛ mi nhiam ala ɣöö kɛ luk in nhiam lip luɔk in nhiam pan kɛ Monday ca käp ɛ nɛy ti kɔn kueckɛ mi luɔ̱n ɣöö kueckɛ gua̱a̱th in ca jɛ naŋ thi̱n in täämɛ. Banɛ pal bä kɛ kui̱ kä ɣöö dee dho̱o̱l ɛmɔ derɛ la gua̱a̱th ma laŋ gua̱a̱th nan tëë thi̱n ɛ raan nan la raan pua̱nydɛ mi la raan camera mi la käp tin diaal. Tin kɔn lat kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kui̱ Riek Machar cɛ jiɛn kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛɛkiɛn ca ben say däär ɔ känɛ ni cop kä Freedom Hall gua̱a̱th nan lat kɛ luk thi̱n. Ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ jɛn ca jɛ lar ɛ ɣöö ca naŋ kä gua̱a̱th mi kueckɛ ŋuɔ̱tnɛ kɛ mi banɛ pal kä cuanɛ ɣöö cuanɛ jɛ luth nɛy diaal kɔn ca gat ɛmɛ ca jɛ dap ɛ kɛn. Bä yɛ dɛn ɛ la lär bä ɣöö waŋdun a te ni jɛn nhial kä Kuoth ɛn ɣöö guɛy ɛn ɛ waŋ Kuɔth. Ca käp ɛ kɛn kɛ ɣöö lo̱k kɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bɛ wä continue kä mɛ la̱t kɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱. Nɛy tin kɔn la camera, nɛy tin kɔn la ji̱ camera, nɛy tin kɔn la käp kɛ naath ɛ kɛn. Ɛn nɛmɛ a wëë kä yɛn nɛy tin kɔn ɛ car kɛ ji̱ pua̱ny Riek Machar tin kɔn ɛ ciɛɛr ɛ dun tɛ̈ɛ̈ gua̱n diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n ɛn ɣöö ni ɛ min te yɛn rɛy wei kueckɛ ni gua̱thkun. Mi la tɛkɛ mi ci tuɔɔk cuarɛ jɛ guic ciek kɛ ɣöö ci gua̱n di̱t cɛ luaar ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi tɛɛr rɛy riɛk kä mi naan ɛ tɛɛr thi̱n mäni yɛn ma biaar ɛ tit ɛn tha̱a̱ŋkun diaal ɛ kɔn te thi̱n ɛ kɛ ci lɛ bath. Ɛn täämɛ bi nɛy ti ŋuan ɛ kɛn bikɛ bath kɛ go̱r kä jɛn ba ja go̱r kä bia ja̱r kɛɛl kɛ gua̱n di̱t nɛy tin kɔn ɛn ca kuany kä ca select ɛn nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔɔl i̱ ji̱ kɔt. Kɛ kä nɛy ti kɔn ɛn dee ro̱ŋ ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn dee nɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn ɛ guɛy kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Yɛn duɔth naath ti kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛ tek gua̱a̱thni tin kɔn tekɛ thi̱n ciɛ gua̱a̱thdun ɛn täämɛ. Ŋot ɛ cäŋ la lätdi kɛɛl kɛ gua̱ndi̱tni wän kä ka̱n ji̱ kuany ɛn ɣöö bi ja̱l kɛɛl kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Derɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱r mi ti thi̱n mi ka̱n ji̱ luäŋ kɛ mi jiäk kɛ ji̱ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ɛ go̱r kɛ di̱t nyuur ɛ la ɣöö jɛn ci rɔɔd ɛ dee nyuur. Ɛn täämɛ ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk ca dho̱l ɛmɔ ca jɛ käp ɛ kɛn. Bi nɛy diaal tin kɔn tin diɛɛr ɛ waŋdun ɛ te ni jɛn kä Kuoth ɛ ɣöö pal kɔn. Ŋot ɛ still dɔ̱ŋ ca naŋ ni jɛ kä thi̱n jiɛn gua̱thni diaal ɛ kɔn te naath tekɛ thi̱n kɛ ɣöö ɛn ram mi la raan a IO ciɛ nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ nɛy Riek Machar. Rɛy wec kä South Sudan ram mi te raar ram mi ci rɔɔdɛ kɔat gua̱a̱r ram mi ci rɔɔdɛ kɔat thi̱n ka̱n muɔ̱m ni jɛ mi ca ji̱ yi̱ŋ muɔ̱m. La puɔ̱r kɛ ji̱ rupɛ kɛn ciek kɛ cak tok kä mi luɔ̱n i̱ ɣöö la kɛn i̱ anaŋ ɛ kuŋ kuŋ kä ba ji̱ wä la gua̱a̱ŋ go̱r kɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn la dual kɛ kɛ ram kɛl mi cal kɛ raan a IO mi te raar mi ca cak ŋa̱c ɛ kɛn i̱ ɣöö nɔmɔ i̱ raan a IO. Lakin ciöt mi cɔal kɛ IO ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan cäŋ ɛn ɛ gat mi ca cɔl IO ca ciöt ɛ päl kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ lam ɛ bɛy bɛy li̱eŋdɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ji̱ dhiɛn cɛ li̱i̱ ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ mi cɛ tekɛ raan mi ca mɔmɔ kɛn gua̱a̱n tekɛ thi̱n la ŋa̱l ɛ yotdɛ kɛn. Ruac ɛmɛ a wëë kä yɛn nɛy diaal ɛ kɔn te gua̱thni ti ca rɔ kɔat thi̱n ram mi ŋa̱ckɛ ɣöö jɛn ɛ raan puɔ̱ny Gat Machar. Tiɛɛdɛ rɔɔdun kɛ jal nan ɛ jäl kɛ yɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n. Nɛmɛ kɛl mi ba lar yɛ ɣöö ci tuɔɔk pan kɛ Monday kä jɛn ɛ täämɛ nɛy diaal ti ŋuan ɛ kɛn ka gɔ̱rä gatdä nɔmɔ. Duundɛ ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn in cal kɛ DS ciɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cuarɛ ji̱ pua̱ny gatdä nɛmɛ cuarɛ ɣöp cuarɛ jɛ luth. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi tëë thi̱n gua̱a̱r nan ɛ tëë thi̱n ka̱n ɛ nä ca tɛ̈n ɛ jɛ ko̱l lo̱k ɣöö ba tin diaal tin kɔn lat kɛ ba kä capture. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn bɛ ca capture nɛy diaal kɔn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal tin kɔn in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca kɛ nɛn bä thilɛ mɛc kälɛ. Bɛ tëë gua̱a̱r nan ɛ tëë thi̱n ɛ jɛn nan ɛ gɔ̱rä ba lar yɛ ɣöö jɛn yɛn nɛy tin kɔn in te raar ciɛ nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ te raan gua̱a̱r ɛ mi tëë thi̱n tiɛɛdɛ rɔɔdun. Gua̱n diaal kɔn ti yɛn tin kɔ yɛn bia rɔɔdun nhiak kɛ ɣöö jɛn go̱rkɛ yɛn i̱ wän mi ca raan ca jiɛn täämɛ thilɛ ram mi bi ji̱ gaŋ. Ba gaŋ ni nɛy tin kɔn ca ciöt kɛn ca kä la̱th tetdɛ nɛy ni tin kɔn kualɛ cɔɔt i̱ ji̱ kumɛ kɛn i̱ ba gaŋ mi luɔ̱n i̱ ɣöö ji̱n mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n. Kä ci tekɛ li̱th nɛn ti kɔn go̱rkɛ ɣöö bokɛ Freedom Hall. Cu jäl gua̱n an ti thi̱n nyuuri kɛ nyuuri. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö mani ɣöö ci ti diaal tin kɔn ti la̱tkɛ cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. Nɛmɛ kɛl mi dee ka̱m kɔn yɛn nɛy tin kɔn cal kɛ nɛ Gat Machar tin te rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bia jal wun bia tit kɛ ɣöö security dun cɛ gɔaa. Kä ŋa̱ckɛ jɛn i̱ wän ɣöö te naath tekɛ go̱rädun a ci lɛ tuɔɔk ni jɛn ɣöö bi wän ɣöö nɛy ti ŋuan kɛ mi wän kɛn kä thiec jɛn ɛnan ɛ li̱w naath tin cäŋ. Gɔaa ni jɛn ɣöö tɛ̈ɛ̈k a rɔ̱dun mi tɛk kɛ Kuoth mi ci yɛ kuat gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n bia nyuur. Ala ɣöö mäni ɣöö ci riɛk ɛnan a tekɛ yɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱k thilɛ mi ci thuk cɛ thia̱k kɛ mi bɛ thuɔ̱ɔ̱k. Nɛy diaal kɔn cal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ca yɛ bi luäŋ kɛ luäk kɛn ba yɛ luäk kɛ wec yɛn bia rɔ luäŋ kɛ ga̱ŋ yɛn kärɔɔdun yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ nɛ Gat Machar. Nɛmɛ ɛ com mi dee ka̱m kɔn kä dee yɛ go̱r dee yɛ ka̱m kɔn bɛ wee bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö raan kɛmɛrɛ dee jɛn ca jɛ käp ce̱tkɛ min cia nɛn. Kä jɛn bɛ kuec kɛ gua̱a̱r nan ɛ te thi̱n ŋuɔ̱t ɛ kɛ mɛ te naath tekɛ go̱r ɛ dee duŋdɛ ɣöö cuanɛ ɣöö bi luth jaa tëkä. Kap kɛ ni jɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn lökɛ jɛ puc ɛ puc ɛn ɣöö jɛn dee rɛ tekɛ ram mi cɔal kɛ raan Riek Machar. Mi dee nyinkiɛn diaal kɔn la̱t kɛ dee kɛ yi̱ŋ jɔɔc kɛ jɛ ɛn ram mi ca cɔl raan pua̱ny Riek Machar. La ja go̱r kɛ ɣöö dee bath ɛ kɛn lakin nɛy tin kɔn ɛ ka̱n käp ɛ ŋa̱c kɛn täämɛ jɛn bɛ tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. A dee nɛy ti ŋuan ɛ kɛn dee kɛ bath duŋdɛ ɣöö tiɛt a rɔ̱n in nɛy ti kɔn te rɛy wec nɛmɛ mi bä nöŋ yɛn walɛ ɣöö min dɔ̱ŋdiɛn a bä nyɔk kɛ la̱r kɔn ɛ ko̱r in ci tuɔɔk mi wäärun. Ci ko̱r cɛ tuɔɔk ka̱mä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO kɛnɛ nɛy ti kɔn in kula ji̱ SPLA-IG ti te piny. Thok rɛm in cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ loth thi̱n ɛmɛ wäärun kɛ run waŋ. Dhɔr mi cɔal kɛ Morobo County ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Min ca dee latdä kɛ rɛy wec thiaŋ kɛ wäär jɛn ca wädä kam dhɔaar mi cɔal kɛ Morobo County ca ji̱ SPLA-IO ca kɛ mam piny ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk. Duŋdɛ ɣöö mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca ji̱ nɛy tin kɔn cɔal kɛ SPLA-IO jɛn ca nööŋ kuak tin thiɛl tin thiɛk kä Jubɛ ca kɛ wä da̱a̱k kɛn ɛ päär ci ti ŋuan ni kɛn cikɛ duɔth kä ci nɛy da̱ŋ 15 cikɛ duɔth piny kä kumɛ SPLA-IG. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t ala ɣöö tut köörɛ ca dee tɛɛrɛ kɛn thiaŋ mɛ teni jɛn ɛ dee derɛ la ɣöö jɛn mi cɛ da̱a̱k kɛ nhiaar ɛ wec kä Juba. La ɣöö cɛ wä nyieny piny cieŋ ci köörɛ mɔ cɛ röm kä nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ ji̱ kumɛ kärɛw. Bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn caap kɔn cɔal kɛ caap Jinub Sudan ɛ ɣöö jɛ lɛ rɔɔdɛ nä. Ɛn täämɛ te ruac Sudan ɛ bä ŋot ɛ still kɛn tin kɔn in ca lar ɛ wec wanɛ mɔ ŋot ɛ la ɣöö ca bä rem ni buar ca top up ni jɛn buar puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ŋa̱c cikɛ per kä tin kɔn ɛ lat kɛ kɛn ba nyɔk kɛ mɛ lar ɛ jɛ yɛ. Yɛn caap Jinub Sudan diaal ɛ kɔn in cuŋ kɛɛl ɛ ɣöö ɛn ɛ ram mi te gua̱a̱dɛ kä ruaadɛ. Bia rɔɔdun ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn puɔ̱ny kɛn go̱r kä jɛ ɣöö dee rat dee diɛn dee jɛ dee rɛ kɛn kɛ ɣöö ba min an lat kɛ kɛn ba kulɛ däk kɛn bo̱o̱c kɛ ciɛ dual kɛ kɛ ɣöö lar kä jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ jɛ ni ba jɛ gua̱th jɔw. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn ɛ tämɛ topic diɛn cɛ la ɣöö wac ca na dhɔl ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar mi la kuäär mi la mi la te lec kɛ raar gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛn te thi̱n. Ɛn nɔmɔ ɛn tämɛ jɛn cɛ la jiath lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä gua̱ndi̱tni diaal tin kɔn pal nɛ kɛ kui̱diɛn ɛ ɣöö kɛn diaal cɛ kɛ moc kɛ malaria. Kɛ ɣöö nɛn ɛ ca nɛn ɛ lec gat ɛ nyaak go̱o̱c nya̱a̱ŋ ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn lɔcdiɛn jiath ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan ɛ wac jɛn dee rɛ bä raar kɛ guut. Ɛn tämɛ nɔmɔ no̱o̱ŋ ɛ waŋ lɔc mi di̱i̱t mi gɛr ɣöö warɛgakni ka̱n gɔ̱rä kɛ gɔaa duŋ mi kukɛ lɛ tekɛ lua̱ŋ mi lua̱ŋ kɛ kɛn tämɛ. Dee kɛn ɛ go̱rɛ ɣöö dee contract tha̱ny kɛn nɛy ti kɔn ɛ kula lawyers wurɛ mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛ ɣöö kɛn dee kɛ gɔ̱a̱r ti buɔ̱m buɔ̱m ti dee duɔ̱ɔ̱r jakä ɣöö dee nhiar rɛy. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ɛ go̱rɛ ɣöö bi naath ɛ South Sudanese kɛɛl kä ca mar mi gɔaa go̱rɛ kɛn dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk derɛ tekɛ waŋ lɔc mi dee tuɔɔk. Mi dee nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ caap Jinub Sudan tin kɔn ɛn ca duer nɛn ɛ kɛn dee kɛ dɔap ɛ kɛn. Bä yɛ la lärä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ gua̱ndi̱t ni Kuɔl Manyaŋ Juuk pal nɛ kɛ kui̱diɛn ɛ ɣöö kɛn ɛn täämɛ la da̱th thia̱ŋ nɛ ɣöö dee wäth kɛ ri. Kɛ min ci tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan bi yɛn diaal tekɛ ŋäc thi̱n ɛn täämɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wɛɛ ni jiäk nyuur kɔn wi̱i̱ mac. Rɛy wec kä South Sudan ɛn täämɛ te ruac Sudan ɛ thil lɛ mi lat kɛ thi̱n mi dee nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kɛ jakä bikɛ mat kɛɛl. Nɛy diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ kɛn diaal gua̱c rietkiɛn ciek ɛ tet war. Bia ta̱a̱dɛ ku guic yɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan ba yɛ la lär ɛ ɣöö yɛn bia rɔ ti̱i̱t kɛ tin kɔn ɛ lat kɛ rɔɔdiɛn ɛn täämɛ. Ɛn ɣöö kɛn diaal kɛn nɛy tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ rɔɔdiɛn yɛn kɛn kä rɔɔdiɛn ci lɔcdiɛn cɛ tɛth. Ruac ɛmɔ cɛ ben ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ŋuɔ̱t kɛ gɛ mi dɔap kɛ naath ɛ kɛn tiɛɛt ɛ rɔ yɛn nɛy tin kɔn ɛ la jɛn cɔal ɛ rɔɔdiɛn citizen wec. Ɛn täämɛ kɛn kua̱rkun ciɛ siasiinkun diaal pua̱nykiɛn lɔcdiɛn jɛn mothɛ. Ŋui̱dɛ kɛ ce̱tkɛ lɛ̈ɛ̈u ala ɣöö tëëkɛ mi la da̱k go̱rkɛ dee ŋɔak piny duundɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn thilɛ gua̱a̱th mi wëë thi̱n. Ala ɣöö jɔwä mɛ ba nyɔk kɛ mi la̱rä jɛ yɛn täämɛ yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ nɛy tin nath amäni yɛn Jinubin diaal tin kɔn i̱ cuŋ kɛɛl kɛ kui̱ mal rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö wiakä wä nhial. Kɛ ta̱a̱ nan a tekɛ yɛ ci lɔcnɛ ni diaal tɛɛth ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci caap Jinub Sudan ka nɛn kɛ kua̱r tin jiet tin kɔn i̱ ca wec. A bɛɛr a i̱ cuŋ ɛ kɛn kɛ gɛn ka nɛn kɛ na kɛn. Li̱wdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn ni kä gaat tin kɔn ɛ kual ɛ cɔl ɛ gaat ja̱a̱n tin kuɔk kɛ wä ca yɛ ni kɛ 1991 kä ca gua̱ndɔɔŋnikun kɛn ɛ guurikun na. Ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛn diaal ɛ tämɛ jɔc ɛ ɣöö riet kɛ rɔɔdiɛn kä go̱r kä jɛ gɔaa ɣöö kɛn ba thuɔ̱ɔ̱p ba ja ŋa̱c ɣöö kɛn lo̱k kɛ ni kɛ ɛ kɛn ni ti kɔn ɛ cɔal kɛ li̱th jaŋ ni SPLA-IG. Ɛn ɣöö ba wec South Sudan jɛn puɔ̱nydɛ ba liɛthdɛ ba cam ɛ kɛn. Kɛn gaat ɛ kɔn i̱ cɔal kɛ gaat South Sudan ɛn täämɛ la ka nyuur kɛɛl gua̱thni diaal gua̱thni dhom nani. Duundɛ ɣöö kɛn mi ca kɛ bɛ nɛn dual kɛ tok ɛ wur mi cɔal kɛ ja̱ŋ kɛn ɛ nuäär. Rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ la Makuei Lueth la wek kɛ jiök ɣöö ti̱emɛ gɔaa ca raan ni kɛ 1991. Mi luɔ̱ni ɣöö ruac ɛmɔ täämɛ kuɔkɛ jɛ wi̱i̱diɛn nɛmɛ kɛl mɛ bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubin in ca rɔɔdiɛn käp. Ɛn ɣöö di̱n i̱ jɛn ɛ puc ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi tewdu bi ɛ guiy mi ji̱n gat kä ci gua̱a̱th ɛn an ɛ tekɛ thi̱n kän yɛn i̱ cop. Ŋäcni ɛ gɔaa kɛ li̱th ja̱ŋ ti kɔn cikɛ pëël thilɛ radiɛn bi wee mɛ biɛ rial kä tɛth ɔ dee lɔ̱ŋ kɛ gaat Jinub Sudan. Tin kɔn i̱ ca rɔ käm ni kä Jonglei amäni rɛy wec kä Juba tin ruac kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛ gɔaa ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛn li̱th ja̱ŋ tɔ̱tɔ̱ kɛn görkɛ ni ɣöö ba naath da̱a̱kä kɛn. Kä görkɛ ni ɣöö bi wec ɛmɔ cɛ bi mɛ cuɔ̱ŋ amäni cäŋ kɛn. Nɛy tin kɔn ɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛ gɔaa ɣöö mi ci wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar cɛ tekɛ chance rɛy wec. Dee wec South Sudan derɛ ciek kɛ tha̱a̱ŋ wi̱n ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ kuany nyin kä lɛ thɛy. Neighbours counties tin kɔn in ca rɔ rial ɛ kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Lo̱kɛ jɛ bi South Sudan bɛ tekɛ mal tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ kɛ min latkɛ gaat Jinub Sudan. Kɛ ɣöö tin diaal ɛ kɔn latkɛ rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ te wäŋkɛ kɛɛl ɛ kɔn ji̱ guɛɛrɛ diaal ca wäŋkɛ la̱t thi̱n ram mi go̱r jɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱p bɛ lat bɛ yi̱ŋ la̱th guäthdɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ jɛn nanɛ dee go̱r dee lar kɔn ɛ ɣöö jɛn tiɛt ɛ rɔ yɛn ɛ kɔn te rɛy wec in täämɛ. Wec teni lɛ̈ɛ̈u thi̱n kä jɛn ci tɔɔŋ cikɛ thil jɛn tëë kɔn ëë ca ba tëë ca nɔŋ kä Nathɛr. Ala ɣöö kɛn cikɛ thuɔ̱k kän täämɛ ci duɔ̱ɔ̱p ca ga̱a̱ mɔ loc kɛ na kä Nathɛr ɣöö dee riaw tin gɔw tekɛ nyaar riaw tin la tekɛ jiath mi la dɔpɛ mi macdɛ bɛ leth ɛlɔ̱ŋ. Dee wä luɔrɛ wec kä Nathɛr täämɛ cɛ buɔ̱m. Ala ɣöö jɛn täämɛ tɔɔŋ lɛwni riel kɛn ɛ kɛ kɛn lɛwrɛ wec. Ala ɣöö ŋuɛt kɛ naath ɛ kɛn bä yɛ nööŋ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö tiɛt ɛ rɔɔdun ni nɛy kɔn te rɛy wec kä jɛ rɛy warɛ mɛ. Wä naath kä duɔl ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn run ciek kɛ luk ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ ta̱a̱ mɛ dɔ̱diɛn. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛ ɣöö cuarɛ jɛ päl ruëë yi run te kɔn kɛ fundraising kɛ Thɔn Mɛt Organization. Duŋdɛ ɣöö ɛn täämɛ jɛn mi wee wä tekɛ ɛn ta̱a̱ nan ɛ nɛɛn ɛn rɛy wec kä South Sudan mɛ ŋuɔ̱t ɛ still dɔ̱ŋ bakɛ jɛ postpone. Lakin ŋuɔ̱t dee la ɣöö ji̱n mi tëëkɛ duŋ mi tɔt mi ci tɔ̱ kɛ kui̱ Thɔn Mɛt Organization, go̱o̱ri ɛ kɛ ɣöö detail i̱ ka nhial gua̱a̱th ɛmɔ. Wer kä page ɛ la page Nuer Dot TV, bi tin diaal ɛ kɔn ɛ ca yuɔr nhial tin bi kɛ wä jiɛ. Mi ti kä Western World, bi duɔ̱ɔ̱p ɛnan deri jiäkni Thɔn Mɛt Organization kä Western World, bi ɛ wä jiɛ kä mi ti rɛy wec kä Africa. Kä ŋuɔ̱t dee ba la ɣöö ti kɛ lat in go̱r kɛ ɣöö ba lat. Nɛ mɛ ma lat kɛ mɛ, ɛ kɛl mi gɔaa kä yɛ. Ɛ jɛn ɛn liŋ yɛn ɛ ɣöö tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti tuɔɔk ɛn täämɛ kɛ kɛn ti ciek ɛ kɛn ti ti. Duŋdɛ ɣöö jɛn ca topic ca ciɛny, bä yɛ la lär ɣöö ca topic ca ciɛny, ruac la ruac kɛ naan i̱ wän ci jɛ ruac kɛ naath ɛn täämɛ. Ɛ jɛn ɛn la yɛn naan ɛn täämɛ la ɣöö la ruac ɛ kɛ rɛy bɔw, cä ruac kɛ jɔkdɛ. Bä yɛn diaal la lär ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc tin ɣöö mi ti gua̱a̱th mi ti thi̱n kä ti kɛ lɔ̱ŋ guil Thɔn Mɛt Organization. Duŋdɛ ɣöö run mi wɛ wä tekɛ gua̱a̱th mi bi nɛ yɛ luäŋ kɛ bakɛ jɛ, bakɛ bä raar kä yɛ. Kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti cieŋ te nɛy kɛ 30 minute, ba kɔ ben tim kɛɛl kɛ yɛ kɛ ɣöö ba kɔ pan rɛy dhiŋ lat. Cuarɛ jɛ pär wi̱i̱ ɣöö mandan i̱ Mɛr Col ciɛ kuäär mi di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn ɛ ciɛ kua̱ran. Mi ci li̱w kɛ ɣöö jɛn cɛ dhɔran cɛ ka̱m raar wur mi cial kɛ Nyuɔn Bany la ciekdɛ jɛn ba nöŋ live kä on Saturday. Mi wiaa picture dɛ wä nɛn ɣöö jɛn ba yuɔr nhial ɛ Nuer Dot TV, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia cia kɛ nɛ kɔn ŋuan ni kɛn bia nyuɔ̱n nhök. Mandan ɛmɔ tɛkɛ ti gɔw te bɛ lat kɔn. Mi luɔ̱ni ɣöö gua̱a̱th ɛ dan ɛ bɛ raar thi̱n kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ ruac bɛ jɔw dɛ bɛ lɛ mɛ ruac ɛ käŋä. Cä kɛ ciɛ dɛ ma ni tears of joy kɛ ɣöö tin diaal ɛ kɔn ɛ te rɛydiɛn kɛ nɛy te tɔ̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ go̱r kɔn li̱eŋdiɛn. Kɔn nɛy te kɔn ɛ cal kɛ i̱ gaat tin kɔn ɛ ŋɔrun kɔn kɛ mɛ tekɛ piny. Ɣöö wee ɛmɔ nɛn yɛn ɛmɔ jɛn ba ben nhial gua̱a̱th mi a ben ɛ, cɛ bi tɛk kɛ jɛn ta̱a̱ mi ciek kɛ ta̱a̱ mɔ. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ mandan ni Nya Col banɛ jɛ nyuɔ̱th nhök. Kɔn nɛy tin diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ mɛ wä yɛn picture dɛ wä nɛn ɛ la ɣöö ca yuɔr nhial ɛ Nuer Dot TV. Jɛn bia cia gua̱a̱th ni diaal kɔn yɛn tin yɛn gaat Nuäri diaal nyuɔ̱th ɛ jɛ nho̱o̱th ciek kueny nyaŋä. Kɛ ɣöö tin ba ba lat kɔn kɛ ti ba kɔn naŋ nhiam ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th mi a ben ti ti kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛ kɛ cäŋ ɛ jɛn da̱a̱r ɛ wi̱cdɛ diɔ̱k cuarɛ yɛ pär wi̱i̱ ɣöö cɛ dee lar ɛ walɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ la yɛn a wä jiök ɣöö jɛn i̱ la päl i̱ dee ruëëc. La tiɛt dee riet kä la wä kɛ tuk riet ni kä mänä pɛn yɛn pin la dee det. Walɛ cäŋ ɛ jɛn da̱a̱r ɛ wi̱cdɛ diɔ̱k kä payɛ bɛ ŋuan päl ni ruɔ̱n ba dɔ̱ da̱a̱r ɛ wi̱cdɛ jɛn da̱a̱r ɛ wi̱cdɛ dhieec. Ɛ la wä jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ bɛ ŋa̱raar. Bä ŋuɔ̱t kɛ mɛ bä rɔɔdä ga̱a̱r raan tämɛ ba lɛ jiɛk kɛ thaak ni kɔn ti göt ti wek kɛ ben tɔ̱. Yaŋ dɔw. Nuer Dot TV rɛy ɣɔaa.